بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين، قل آلذكرين حرم أم الأنثيين؟ قل آلذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين؟ نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين، قل آلذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين؟ إن كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه، على طاعم يطعمه أن يكون ميتة، أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس، فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما، ومن البقر، ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت، إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم، ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة القرآن، وله الحمد على نعمة الإسلام. نشكره جل وعلا ونحمده، وله الشكر والحمد، وهو أولى بهما سبحانه وتعالى. وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين وأفضل المصطفين وخير الأنام نبينا محمد عليه وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والتسليم. وبعد، أحييكم بتحية إسلامية عطرة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله. Wi tɛl Allah plɛnti tɛnki for the blessing and opportunity of Islam. Wi de sɔbmit wisɛf to the will of God Almighty, Allah subhanahu wa ta'ala, ɛn tɛl am tɛnki for the blessing of this religion of Islam. We wi nɔ kɔntribyut ɛnitin fɔ lɛ wi bi Muslim. Wi nɔ du ɛnitin fɔ in Gɔd Ɔlmayti fɔ lɛ i mek wi as Muslim. Dis na in yon chɔys, na in yon filin, in di Gɔd Ɔlmayti, i chuz wi as Muslim. Wayls wi ɔl no se pipul dɛn de we de liv out of Islam, we de liv upon the earth, we na nɔn-Muslim, dɛn na disbelievers. So if yu ɛn mi, Allah dɔn ɔfa wi Islam, wi nid fɔ tɛl am tɛnki, bikɔs dis na di best of all gift we Allah de ɔfa to mankind, na fɔ gayd yu towards Islam. Wi de se thanks and praise to Allah, ɛn wi de pre upon the soul of the noble Prophet, the beloved Prophet, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May Allah increase peace and blessing upon him. May Allah increase peace and blessing upon his followers. May Allah increase peace and blessing upon his household. Ɛn wi de pre for this country, the country of Sierra Leone. Make Allah continue for bless this country. Make Allah continue for spread Islam nationally na this country, from the north to the south, from the west to the eastern part of this country. May Allah sustain Islam na the hearts of the people dem. Amen. And I dey tell we sheikhs dem tenki. The imams, the imam council, with all the tribe wey dey na Kono district, and particularly wey dey na the whole of Sierra Leone, may Allah continue for guide dem towards wetin good for the people dem and wetin good for Salone. I go wan say thanks to we hijab sisters, as we sheikh just say jisno. Hijab sisters na young lady dem, na pikin dem pan age, but for sure na elders dem, because dem get heavy, heavy, heavy objective, and dem get heavy goal wey dem wan score, wey na promoting Islam. We dey ask Allahu Tabaraka wa Ta'ala, let God give dem the chance for score that goal dey. The hijab sisters, the title sef wey dem give dem movement, the organization, e dey make udat know Quran and Sunnah be pleased. Al-hijab. When you say al-hijab, you say the protection of the woman. The protection of the woman. Al-hijab. Hijab means protection. The protection of the woman from the evil people, and from the evil demons, and from the patron, the boss of all the evil doers dem, wey na Iblis, wey dem dey call Shaitan. Woman, wey you put on hijab, you don protect yourself from the evil of Shaitan. You don protect yourself from the evil of the bad people dem, and you don protect yourself from the evil of your own desire. Because we know say mortal man in desire na im enemy. Allah say, "Inna nafsa la ammaratun bisu." Mortal man in soul, e dey command evil. E dey command evil. Man dem dey wey dem work na bambut. Dem work na fornication. Dem work na yan yan, for dey yan yan woman dem. Any woman wey dem yan, dem follow am till dem know am, then dem don pack am na corner. So hijab, e dey protect the woman from dem kind people dem dey dem evil. Shaitan, e get woman dem wey e dey use as tool, as tool, like musician woman dem, you know, like fun makers, like, you know, sport women, athletes, wey e dey dress that satanic way, im body all dey na do, e dey please man dem, e dey satisfy man dem, and again, e dey spread fornication, e dey spread bambut. By what mean? You know, wey e no dress fine, woman wey e no dress fine, any man wey no get iman, as e see am, any man wey no get faith and the fearingness of God Almighty, e go wan yan the woman for leh e bambut am. If at all say that man dey, e no get the level for yan that woman dey, im heart e dey divert to im own level. So e just get for go fornicate, e just get for go bambut. Udat cause this? Na that woman wey bad dress, wey badly dress. So the hijab, e dey prevent the woman from such attitudes of the devil, of the enemy. God Almighty, Allahu Tabaraka wa Ta'ala say, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, yudnina alayhinna min jalabibihinna, dhalika adna an yu'rafna, فلا يؤذين. يا أيها النبي, O Prophet, قل لأزواجك, tell yu gyal pikin dem. قل لأزواجك, tell yu wife dem. وبناتك, and yu gyal pikin dem. ونساء المؤمنين, and dem woman dem wey dey under believers command, wey dem husband, dem parents dem na believers, tell dem, say, يدنين عليهن, let dem drop upon themselves. Let dem drop upon themselves, من جلابيبهن, their hijabs. Their hijabs means their protections. The clothes wey the woman dey wear, wey man na bad man, wey person na bad person, wey e see that woman dey, im mind no dey fodom pan the woman. E no go get a feeling for the woman. E no go even want that woman dey, except na the good side. We can hear some man dey say, "Eh, that sheikh dey im pikin, dan dey I for be wan let e be say na mi pikin. That sheikh dey im pikin, I for wan let e be mi wife." Which means, I go wan let that pikin dey, that gyal dey wey dey in hijab, that gyal dey wey straight so, that gyal wey get guidance, wey dey na house, wey dey learn Quran, wey dey work for im parents dem, wey dey obey to the rules and regulations of the Quran. Any man wey dey na this world, if you ask am, e go wan let that kind woman dey be im pikin, im mama. Why? Because of the hijab. So the title sef wey the sisters dem get, hijab sisters, na title wey e get value, e get consideration inside Islam, because God Almighty talk about the hijab na the Quran, and e command all the woman dem wey get faith, or wey dey under the command of man dem wey get faith, let dem use hijab, let dem protect themselves from the evil. ذلك أدنى أن يعرفن, God Almighty say na that go make they should be known as Muslims. فلا يؤذين, and no man no go disturb dem again for bad. Anybody wan bambot, e wan fornicate, e dey go na bar, e dey go na night club, or e dey go hang na junction. E no go wait for woman wey get hijab. So this hijab, we for command we pikin dem, let dem put on the hijab, because na command from God Almighty, na divine command from God Almighty. This morning, wey we dey talk na Voice of Kono, we bin utter this statement say, even hijab, for show say na something wey get value, even the Bible, the Bible itself, e command the woman dem, the believers dem, to put on hijab. Wey Bible dey say, the woman should cover the whole of her body to be saved from the evil of the demon. Let the woman cover her body and be saved and be protected from the evil of the demon. So no woman no go be a believer without hijab. No woman no go be a mu'mina, a believer of God Almighty, without the hijab. This all the revelations, the holy books wey come down from God Almighty, wey God reveal to im messengers and im prophets, all the books dem command the Muslim woman for put on hijab, the veil. So we tell we sister dem plenty, plenty tenki for the effort wey dem dey make na Kono ya, but we tell we sheikhs dem, we big sheikhs dem, more tenki, because dem gyal ya na pikin dem. They are youth. So if dem no get support from we, the elders dem, it's like dem sef sef dem go feel say na play dem dey pan. But wey pikin dey play, big man dey come show am say, "This you play ya, this na reality." That e go encourage am, e go encourage am more and more, and that go tell am say, "Well, try o, increase effort," because you see, even the elders dem don show say na good thing. Na im make one sheikh e narrate one story. E say one time, one big sheikh wey go learn, dem call am Imam al-Haisami. Udat narrate this story na Imam al-Hindi, e get one book wey dem call Kanzul Ummal. Big book. E say when Imam al-Haisami e comot for learn, wey don go learn, wey dey come back na im home, as e reach na im home, so na im village, e go directly na im daddy im house, e go greet im daddy. Na im daddy say, "Haisami, how was the trip for this knowledge?" Imam al-Haisami say, "Well, good trip and blessed profit. رحلة جيدة وربحة مباركة. So the trip, alhamdulillah, and we don gain a lot." So im daddy get for ask am, e say, "Haisami, wetin and wetin you gain as knowledge?" Imam al-Haisami say, "Well, I don cram the Quran, and I don read the translation of the Quran. I don read the Ummahatul Kutub, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, you know, books like that. Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, and Musnad Ahmad. All dem books dem dey, daddy, I don read all. I don learn them all." E say, "Daddy, I don learn over 300 books wey I cram." So in daddy say, "Well done." In daddy say, "Well, I go wan ask you back. Na the road wey you dey come so, you no get, you no gain any knowledge na the road wey you dey come?" Imam al-Haisami say, "Well, I meet up three things na road. I go wan explain that to you, daddy, for let you translate am for me, for let you give me the explanation." E say, "Number one, wey I dey come so, I come na one junction, I meet up monkey, babu, dem boku, dem wear gowns, dem get caps, dem get turbans. You know, they are like the imams of Mecca and Medina. Well dressed. You know, e get gown, e get habaya, e dress like good person, wey na monkey. Yes, monkey, monkey dress like imam. So I no know wetin na the meaning of this. Why monkey and babu for dress like imam, like good person?" In daddy say, "Well, me know the meaning. Go ahead." E say, "Secondly, I come na one river, na one water side. I meet cow dem dey drink. Dem cow dem wey dey drink na that river, na with the tail na dem dey drink. Instead of the mouth, na the tail dem dey drink with. So this e surprise me, daddy." In papa say, "I know the meaning." E say, "Number three, I come na one side, one plain land. So the sun e warm, papa, I wan find side for make shelter, for la reduce the hotness of the sun. So I just get for go enter na one small forest, small bush." E say, "Papa, that bush wey I go so, yanda e warm pass that open place. So I no know the meaning of this." In papa say, "Well, me go tell you the meaning, ya Haisami. The meaning, the first one, dem monkey and dem babu wey you meet up so, dem dress like imams. هذا يكون في آخر الزمان. يكون في آخر الزمان. الناس يتعلمون ويدركون ويفهمون ويميلون." آخر الزمان, the last day, this last time of the day of this world, people dem get for come dey, dem get for learn, dem get for get knowledge, but dem no straight. Dem no straight. You go find out say dem get knowledge, but dem no straight for nothing. Dem dey eat haram. Dem dey thief. Dem dey fornicate. You know, dem dey do bad. Although dem get knowledge, but dem no get for straight. You know, monkey and babu, monkey and babu, that dey if e go keep fast na Makkah, e come pray na Madina, wey you bring am na Kono ya, e carry am go na bush, na village, that dey dey go thief corn. Monkey and babu, that dey cram the Quran sef, e dey thief corn. Noto so? E tan like arata. Arata, the one wey dey Kono ya, and the one wey dey Makkah, all dey thief. E just tan like wey Sheikh Ba tell we say, like the Jallo dem or the Kamara. You know, Jallo, e learn tay e learn tay, e for be Ba. If you no be Ba, e wonderful o. So you see, this monkey and this babu, e don go na Makkah, e don go learn, e don get knowledge, but still yet, e no straight. We dey beg and ask Allah, let Allah no give we that kind knowledge dey. The kind knowledge wey we want, na the knowledge wey dey make we fear God Almighty. نتعلم لنتقي. Let we learn, for let we fear God Almighty. Because God Almighty say, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." The one dem wey dey fear God, according to, na the one dem wey learn. So let we learn, for let we fear God Almighty. Let we no learn, for let we become kalo kalo. This I kin talk am all tem na Salone ya. We get people dem wey learn, but dem gbingbing dey help people dem for let dem fall inside bad. You know, wey you get your girl pikin na house, that dey dey comot 6 o'clock in the evening. E dey come 6 o'clock in the morning. You dey comot na mosque, in dey comot na bar. Una dey come meet up na house, you no dey talk nothing. Who that na you? You are not a good Muslim. This na the first answer this to the knowledge of Imam al-Haisami. People dem get for come, dem get for learn, dem get for gain knowledge, but dem no straight. E say that side wey you come na that water side, na that pool, na that stream. Wey you come na that stream dey, you come meet dem cow dem. The cow, e dey drink with im tail. E say, "هذا آخر الزمان. ترى آباء يأكلون بفروج بناتهم." We get for go see na the آخر الزمان, during the last days of this dunya, people dem get for come, wey dem born gyal pikin, that im gyal pikin, na im dey go sell imself, e dey come feed am na house. Dem dey boku, Muslim dem dey boku, some don go Makkah, e don come back. Some even build mosque. You know, dem call am Pa Alhaji, any side Pa Alhaji, come make dua for we, Pa Alhaji, come before ya, Pa Alhaji, pray we. But Pa Alhaji, e get im gyal pikin dem na house. Dan dey, dem no married, dem no get work for do na net, but 6 o'clock, dem don dress, dem don comot. Wey come morning tem, e dey come gi am 200,000 leones, e say, "Well, Papa, make dua for me." Eh bo, Kadi, Mariam, let God bless you. That im business wey e dey pan so, dan dey, if God bless that business dey, you don alaki. You don alaki. So we get dem kind parents dem dey, let God no make we be like dem kind parents dem dey. The third question, the third knowledge wey Imam al-Haythami gain, e say on im way, e get for come na that plain land, plain land, open land, no stick, no water, no side for shelter. So e dey feel heat. E go find one small bush forest, for let e just go hide dey from the shelter, from the hot of the sun. So e say that forest dey, e warm pass that open land. Imam al-Haythami say, "هذا في آخر الزمان. ترى الناس أغنياء ولا ينفقون أموالهم فيما ينفعهم." People dem get for get money, dem get for become gentry people dem, but dem no dey put dem money na the right side. So you wey na Muslim, you get knowledge, you learn, you want somebody for sponsor the Islam, dem dey take you for be a fool. Instead, instead, to we the Fula dem, we get wetin we call nyamakala. To we fambul dem, we brothers dem, the Madingos dem, we get the Jeliba. Dan dey, e dey go spend pan Jeliba, e dey go spend pan nyamakala, but e no dey spend pan imam, e no dey spend pan Islamic organization, e no dey spend pan dawa program, e no dey spend pan sheikh for promote Islam. But e ready for spend in the way of Iblis. Let God tanga we that kind gentry dey. You na mortal man wey God don gi you Islam, try very hard, let yousef become a promoter of Islam. Na im make we tell dem sister ya plenty tenki for this effort. And we tell Sheikh Traore dem with the group, dem always dey so, wey dey join hand, we tell dem plenty tenki because dem sisters ya, they need to be promoted. They need assistance. Financial assistant, physical assistant, and logical assistant. We for give dem advice. We for teach dem and tell dem how for make the dawa. And we for finance dem. We for give dem backbone. You know, this dawa im backbone na money. Today, if you no get money, e no go easy for let you do wetin you want. How can you build a masjid? How can you build a school? How can you sponsor a dawa trip? Like dem sheikh dem wey dey here so, dem one dem for dey go very far out of Koidu town, out of Koidu city, dem for dey go out. Na we villages, Sandor, Yomandu, wey dey very far from the city, dem for dey go and preach. But you tell me, if money no dey, how this go happen? You see,